Kardom. Kadokave Karbi aso along do arat. Neli pini labangso akehai J.I. Kathar Songjapo Karbi akhei aphan karjap piji pura alangli amang kaheman. Kaheman amang katekokji aphan neli kachinidun ateng pulote akesungdo. Mathadun asurit. Alangli thekser abangphu neli chi, nelitum kadokave Karbi rat song hamphang don ta chinilo. Seta Meghalaya ilitum adui ahoi kelangdampo amen pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive, a CEM, Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan kasorsa dam aphan ma kedam, mate adui ahoi kachini kangtung, kachinine pen kepekeng damji aphan, la alang labangso aphuthak tong kedam ma, labang neli arju angtung lahelo. Neli theklonglo. Pen Karbi aso along do arat sitame theklongji. Akehai Tuliram Ronghang sir aphan kasorsa dam aphan loke Meghalaya border damjoklo. Neli puji abangke. Neli pu abe pu abe puram, te neli ningduk alam abangke nanglitum mathatha haladak arat atum, mate a border atum kopilo mathaji, Meghalaya pen atum. Alam ke netum alongle pu abang kachipu non ateng pulo tangte an ne the ong-ongji. Athe alangli sitame labangso alongle ke along adui ahoi kacherai komji amen pen pura thengpi ke-edam. Hajar poisa pen non, alangli poisa pen non, hajar aphan pen non he. Kacherai angthek si kedamlo ke, ke-edamlo ke, rong vet tame, rong ni vet tame. Nangli klemdamlo ma hadak. Jongjung pulo, nangli kekoi to, jongjunglo alangli ta. Ta nangli ta jongjung klem am tha he. Athe, are nangli mathatha haladak kedam. Tuliram aphan kasorsa dam pu a. Nanglitum political amen ale chupathe pen hadak atum pilo non mathaji. Alanglitum ta ning isi ave. Alanglitum ta kali. Are ilitum choknon chokchenon, Karbi Anglong a CEM pulote lake, BJP a CEM kalilo, Congress a CEM kalilo, Karbi Anglong a CEM lo. Pulo tangte alangli keklem kedam along heno pute nangli thekser abangphu pulo tangte nangli chingki mele personal, chethan mele. Nangli social media along pulote nangli kachini ajakong do ke, konat do ke le pu laso alam. Social media pulote hadak arat atum non pilo komathaji ke. Nangli kadui ahoi kachini dam aphan si kedam ma, mate political ale kacho-enji aphan, slogan kehang damji aphan. Nangli political ale aphan, bang aphan kasorsa dam aphan loke Meghalaya border dam nangne ke. Ilitum, nanglitum aphan ilitum kadokave arat sitame chini, APHLC along thekser sermon itum do, ahok kalang. Seta ilitum thekser ser atum kopi akamlo eklem nangpo ke. Ilitum council ajakong kedo atum along cherap chetudun pen, bidi sore pidun pen, jakong horang pidun pen, nanglitum kethek kere atum, lapu keheno, lapu keme pu, alangliphan bidi sore pidun tha he. Kali eson bak ta political ale aphan nangli, kali eson bak ta political ale amen pen. Nanglitum arnisi labangso council charidet, haidet pusita nanglitum non neli kachini ateng pulo tangte kadiksong hamphang atum mang sitame arlo pen nangliphan kaningje abangke. Kedamtang 1986 amo mem ason sita kenang manji. Non sitame haihe ko sitame ilitum theklonglo. Di, monit atum pen kachibohong. Non poisa nongbong kangtangnei pulote nanglitum helo. APHLC atum helo. APHLC atum pulo tangte, non ateng pulo tangte, ingthak su ason gente. Eson bak ta nanglitum lam sam pen ave. Eson bak ta meme press meet. Eson bak pulo tangte social media. Eson bak pulote Facebook page. Eson bak pulote YouTube. Lasi neli pu angtung abangke, Meghalaya border an dam nangne, political ale pen ke, bang aphan kasorsa dam aphan loke. Non neli lang ateng pulo tangte neli matha luge luge si neli non lo phir labangso abang ningduk. Lake hadak Meghalaya border atum ilitum aphan lake minus pon lake. Athe Tuliram aphan kasorsa dam pen ke, hadak longle adui kosonlo, ahoi kosonlo, hadak arleng ke sar atum pen chingki non chethan non. Nangli puji pusita, nangli halabangso kakhoros atangka poisa nangli jongjung pensi akhoros, corruption pensi ke-edam, adui ahoi alam ke nanglitum le am thuthe pin nanglitum kelang dam abang. Bang aphan kasorsa dam si kedam chot. Lake ningduk ni me alam mati hadak atum aphan. Jongjung si ke-e pu nangli pulo. Te nangli ta jongjung pen edam tha he. Nangli jongjung pen labangso kachefight dam tha he. Nangli hadak adui ahoi kedo arat atum aphan ning pathekang tha he. Nangli alam ningje kangchot. Lapu kali, nangli ta jongsi la-an ajakong do pute nangli. Non sitame monthly pen nangli lakh lakh si vangbom lang. Pulo tangte nangli ta dui ahoi cherai amen pen keplang kephi atomo nangli ko-ansi kachini ajakong thepik nangli chipulo. Pulo tangte nangli Karbi Anglong Autonomous Council aphan ning kachethe ave, asap ta mane, akimi pung tungte ning kachethe ave, kai sitame pulo tangte nangli ta klemnon, nangli ta, nangli khi dat duge, chiklo jonsi nangli ta thak vang, alak thak vangbom lang. Lasi neli nangliphan choningri tung. Non ateng pulo tangte Meghalaya border kedam ke nangli bangphan political ali kacho-en pen kasorsa dam aphansi kedam son neli puji abangke. Ese, neli ke amuk me-o amuk heno pudamde. Lasi laso abangke ilitum ningduk meme alam hadak. Atomo timi chingthum damra hadak arleng asar atum pen koson koben pura. Hadak atum pen nangli, hapu atum pen nangchingki chingvai. Labangso nanglisi keklemlo pute kadokave rat tame, council asor tame nangliphansi manpeng pen poho narwa thulang he. Ta un-e mati. To la un un-e neli pupelo. Sita ilitum political amen pen hadak bang along sorsa dam pen, labangso dui ahoi aphan ilitum non nanglitum edam minus point pen nang neli langdam ateng pulo tangte. Ari, council apoisa le klemnon. Amathang jongjung apoisa le klemnon. Sita isi angthek lo mati. La un-edet pulote kaprek step dengthu nang, nangli bidi thanlo non. Lake corruption apoisa tang ho. Labangso apoisa ke amathang jongjung ali political aphan non election nang ali lipo siku. Alangliphan ningje pute nangli ta ningjedet ni political election adungsi political ning alam nanglelilo pulote nangli, nangli lahai lam palele pin pente nangli hadak dui ahoi lam chingki chingvai kangve non. Adui ahoi helo ulang pu lam ningjemchot ke neli ta dam thek he. Lasi lapu abangke ilitum khei su hiya nangbong. Ilitum kopisi kemejima kachingki kachingvai platform chirirepo, social media along pen kachington kachingthi. Kai sitame kachibohong alam nanglitum along pensi langdam-etlo pulote eri rong. Lasi neli deng choningrilo, lason abangke kevang ilang, border dam sitame nangli dam peme pen, chingki dam chethan dam peme pen, nangli ilitum acouncil lo lake. BJP acouncil pu kalilo, Congress council pu kalilo. Ilitum Karbi Anglong acouncil lo. Kopima kechokche kelele kechopa kengdam chingki dam. Nangli dambom tang ham nangkerchek nangchingki kedet pute la belek alam. Nangli ta bidi suri pidam tha he lam sam pen. Social media along kali pen. Lasi neli deng choningri lang.